Chéen jump'éel u k'iinile' ka yanchaj u k'a'óotkubáajo'ob jump'éel pareja ti'al u bisikubáajo'ob múuch', ka yanchaj u bin le xi'ipala' u xíimbalt le ch'úupalo'. Pero le xi'ipala' leti'e' inocente, mix ba'al u yojel. Chéen de repente ka jo'op' u yantal u yaabiltikubáajo'ob, yantal jump'éel confianza ichilo'ob mismo. Pero le maamatsilo' pues kas óoli' bey ma' jach de acuerdoi', bey xan u papajil. Pero pues leti'obe' ba'ax yanchaj u beetiko'obe', pues ka jo'op' u yantal u bisikubáajo'ob beyo', ka ma'ach le xi'ipal men le maamatsilo', ka a'ala'al ti': Xi'ipal, teche' ts'o'ok in wojéeltik es que teche' uts ta wich in hija. Entonces teche' ba'ax ken a meente', ¿de acuerdoech? Le xi'ipala' ka tu ya'ale': Tene' de acuerdo. Bueno, wa tumen de acuerdoeche', yaan a aceptartik ba'ax yanilo'on y ba'ax k ojel. Le ka tu ya'al le xi'ipala': Pues tene' de acuerdo. Pues ma'alob, desde sáamale' alistartabáa, yaan a taal, yaan k bin tu jump'éel viaje. Yaan k bino'on xíimbal tu láak' kaaj. Le xi'ipala' tu tuklaje' jump'éel xíimbal ken u meento'ob normal, jats'uts, pero leti'e' ma' yojeli'. Le ka k'uch le áak'abo' ka bine' ka a'ala'al ti': Máanen. Le xi'ipala' ka j máani. Le máaxo'obe', le familia leti'obe' puro j wáayo'ob. Puro j wáayo'ob tumen le ka a'ala'al ti' le xi'ipal ka máanako', ka síit'ta'al nueve u téenel tumen le maamatsilo'. Y de repente le xi'ipala' ka k'aschaji, ka convertirnaj ti' jump'éel chivo. Le xane' le maamatsilo' ka tu sutubáajo'ob xan ti' u láak' forma jump'éel ba'alche', bey xan le ch'úupalo' y bey xan le papatsilo'. Ka j bino'obe' cuatro u túululo'ob, le ka jóok'o'obe' ka j bino'ob tu jump'éel kaaj. Ka jo'op' u máan u beeto'ob k'asa'anilo'ob te' kaajo'. Le mientrase', le ka jo'op' u máano'obe', ts'o'ok u láaj beetiko'ob ba'ax ku tukliko'ob u beetiko'ob te' kaajo'. Le ka tu yilo'ob túun taal u ki' sáastal. Le ka sáaschaj, ka taal u píik'il beyo', le ka tu ya'alo'obe': Pues ko'one'ex. Le ka tu sutubáajo'obe' ka tu ka'a ch'a'ob ti'al u ka'a suuto'ob tu yotocho'obe', le xi'ipala' ka j ch'a'ab u paach men le peek'o'obo'. Y después como leti' ma' jach listo, ma' jach preparado ti'al le ba'alo'ob beyo', ba'ax tu beetaj le óotsil xi'ipala', ka tu pulubáaj ich jump'éel solar, jump'éel xtokoy solar, tu'ux yaan puro kijo'ob. Durante te'elo' ka k'ucho'ob túun le maamatsil, le noviatsil tu najilo'obo', le ka tu ya'alaje': Pues ¿kux le xi'ipale', maam? Ma' in wojeli'. Pues le xi'ipala' p'áati. Y mientras le xi'ipalo' ti' yaan te' ich le kijo', ka j k'uch le meyajo'obo', ka jo'op' u máano'ob u alistartubáajo'ob u páakto'ob yáanal le kijo'. Chéen ka tu yilo'obe' yaan jump'éel chivo te' tu ichil le k'áaxo'. Le ka tu ya'alaj le mejen máako'oba': Lela' yaan k beetik jump'éel fiesta tumen le ba'ala' ts'o'ok u túuxta'al to'on ti'al k jaantej, yaan k píibtik, ka páatak k jaantik. Y mientras le xi'ipalo' pues túun t'aan, túun yawat, pero u yawate' bey jump'éel chivoe', taak u lúuk'bal u ya'ake': Ma' meetke'ex. Leti'e' túun na'atik ba'ax ku ya'ala'al, pero ma' u béeytal u t'aan tumen leti'e' suta'an bey jump'éel ba'alche'. Entonces ka jo'op' u bin, bin le tiempo beyo', ka tu ka'as día tu sáastal ka'. Mismo tu chan e'esaj meentale' te' nocheo' yaan u meeta'al, yaan u kíinsa'al uti'al jaantbil chúumuk áak'ab. Entonces ba'ax tu beetaj túun le ch'úupala' ka yanchaj u ka'a k'askuntkubáajo'ob, ka'a convertirkubáajo'ob bey jump'éel ba'alche'e', ka ka'a suunajo'ob u kaxto'ob le óotsil xi'ipala'. Le xi'ipalo' pues yaani' k'axa'an, mun cha'abal men ojéelta'an yaan u jaanta'al. Le ch'úupala' ka k'ucho'ob, tu yilaj tu'ux sa'at le xi'ipalo', ka jo'op' u máan u kaxte', u máan u kaxte' hasta ka tu kaxtaj. Le ka tu kaxte', le máako'ob taak u meetko'ob le fiesta láaj bija'ano'ob ich kij, bija'ano'ob tu najilo'ob. Le ka ka'a suunajo'obe' chéen u suumil le chivo jilikbal te' tu chuun le che'o'. Le xi'ipale' ka j ma'ache', ka jo'osa'abe', ka j bisa'abi. Le ka k'uch tu najil le ch'úupalo' ka yanchaj u ya'ala'al ti'. Le ka chilaj, ka ooke', le ka ook te' ich u najil le ch'úupalo', ka a'ala'al ti'e' bika'aj ka'a sutbil je'ex debere', bey jump'éel wíinik u ka'a suut tumen leti'e' chivo yanil. Le ka ts'o'ok u suut le óotsil xi'ipalo' ka a'ala'al ti': Pues ¿ba'axten p'áatech? Ka tu ya'alaje': Es que tene' tin wu'uyaj mina'an in muuk' tumen tu tojlen le peek'o'obo'. Le ka a'ala'al túun ti' beyo': Pues yaan a kanik. Le kéen a wil le ba'al beyo' ma' wa'atal, ma' sutkabáa paakat paachil. Teche' k'a'abéet a seguer ka beel. Le xi'ipala' le ka tu yu'ubaj beyo': Ma'alob. Wa tumen bey a wa'ake'exo' pues bey kun seguero'. Le ka tu machaj túun le xi'ipala' ka a'ala'al ti'e': Bejla'e' ma' k bin hasta tak ka'abej. Pero de acuerdoech ti'al ka'a taale'. Chéen ti'olal u yilik u deshacerkubáa te' familiao' ka tu ya'ale' je'ele'. Pero despuese' tun ookle nocheo', bin u k'iinil, u bin u k'iinil, nunca tech ka'a suunaj u ka'a xíimbalt le ch'úupala'. ¿Ba'axten ma' suunaji'? Tumen tu ch'a'aj sajkilil. Tumen leti'e' mix juntéen u meent le meyajo'ob beyo'. Desde le je'elo' pues adiós tu ya'alaj te' ch'úupalo', ma' ka'a suunaji' tumen ts'o'ok u yilik ma' jump'éel familia normali', tumen leti'e' tu tukle' yaan u bin utsil ti'. Chéen le je'elo'.